Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana yenia nga be. Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana ntela kafwanana yenia nga be. Be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Biokele. Ndimba dia katomene ntela fwanana yenia. Yenia. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana yenia nga be. Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana ntela kafwanana yenia nga be. Be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba, ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kia lumingu, lumbu kiki lutwa kubika mpasi vo, muna kwiza mokena mwamu kibuka kieto va nsanda, ngizidi diaka mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. Wau una kiki luvovelanga vo kiaku kiaku, kiangani kiangani. Ngizidi diaka mwamu nding'eto ya Kikongo mpasi vo twamwanga kaka e nsangu za ndinga zeto mwamu Kikongo, mwamu nding'eto. I dina vo kiambote kieno kwa yeno onsono luta kutulanda mwamu lokole kiaki. Kiambote mpe kwa ndonga onsono isinga kwiza kutulanda kunima, iluvene kikilu kiambote. Tuvutwidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, kadi yani utuvene e ngolo, utuvene diaka o mwela, mpasi vo twiza diaka twamonana diaka mu lumbu kia unu, kadi lumingu lwa mvimba lulutidi o pakati, ndonga ya wantu ifwidi, ndonga ya wantu mpe beta yela, kansi o yeto tuna mavimpi, tuna mpe ye moyo, i dina vo tuvutwidi e funda dia matondo kwa Tata Nzambi Mpungu Tulendo, yani utuvene diaka e mpwasikila diaka ya kwiza mpasi vo twamokena mwamu kibuka kieto va nsanda. Lwenda muna YouTube, lusoneka Kikongo Talk Show, ni mwamu ngita lutila, mwamu lokole kiaki. Mu Facebook mpe lwenda muna página Malongi ma Kikongo, tuna vava, vava tuta mokenena. I dina vo unu ngizidi diaka, kansi o kwiza nkwizanga o vava, kikwizanga mono mosi ko, nzenza tubakanga muna moko kieto mpasi vo twamokena mwamu nding'eto ya Kikongo. I dina vo kwa ndonga onsono ka banzeye ko, nkumbu ame Maria Masamba, i mono ndwayu yatoma kwiza kudisunzula mwamu ndinga ya Kikongo. Yatoma kwiza kudisunzula mu ndinga Kikongo, muna kuma vo, mpasi vo twasavula e nding'eto ya Kikongo, twavwatumuna e nding'eto ya Kikongo, kadi ndumba zayingi ye matoko bemonanga e nsoni muna vova e ndinga ya Kikongo, diambu dia nki yani mwana ndumba kena, diambu dia nki mwana toko kena. E Kikongo ndinga ya boba, e Kikongo ndinga ya wantu bevwandanga muna mavata, kansi ke wau una ko, e Kikongo ndinga yeto awonsono, ya nkangu awonsono ya Kongo dia Ntotela. Bana bazayidi o vova e Kikongo, luvovanga e Kikongo, tuvovanga e Kikongo, i diau dina yatoma kwiza sunzuka na ndinga ya Kikongo. O babana ka bazeye vova e Kikongo ko, kansi nsatu a longoka bena yau, lulongoka e Kikongo i nding'eto, ndinga nkaka zeto, ndinga kudibwila. Kiaku kiaku, kiangani kiangani, e Kikongo i nding'eto. I dina vo, kina mono mosi ko, mpasi vo twayantika e moko kieto, ngina mpe ye ngwankazi, wizi kutukingula unu, wau ikumvana o mvovo yani mosi kadisunzula, kavova kwe kekalanga, nkumbu ani nani, vo zolele mpe okutuvovesa kanda diani, utuvovese kanda diani, mpasi twatoma kunzaya, yo mono, yo yeto. Kiambote kiaku, ngwankazi Domingo. Kiambote kieno, kiambote nkangu wawukulu weta kutulanda muna ntangu yayi. Bonso una utelele mama Maria Masamba, tuna vava muna lenda zangula e ndinga eto kadi ndonga eta vilakana ndinga eto. E yeto ankaka tuta vila muna makuba, kadi ndinga zankaka zamana kwiza vana ntandu a ndinga eto, bana tesa muna ntandu a ndinga zeto, ndinga zeto zamana kwenda muna nsi. Nkumbu ama Domingos Uke Kiala. Wa, e nkumbu ama kansi, muna ndinga zo tuvovele vo, e ndinga zankaka zamana bebisa e nkumbu zeto, e ndinga zeto. E unu itedilwanga Domingos Uke Kiala. Ok. Bonso una mama Masamba vovele, e mono i bulungu dia pindi, mono i mwana nsiki nzinga. Wazinga di Kongo ye ponde. Ponde mwana. Evo i mutu i bulungu dia pindi. Mono yawutukila kuna zunga kia Uíge, Masemamu. Kuna zunga kia Damba. Muna kudisunzula, i mau ngina mau muna lusunzulu lwama. Kizeye kuna, e mama Masamba una ye ngiuvu muna lusunzulu lwama, nge una lenda vana mvutu. Tutondele, tutondele kikilu muna toma kudisunzula, nanga nkangu wonsono batomene landa, batomene bakisa, i wau kwani, otomene kudisunzula kwaku, kina kwami ye kiuvu ko, muna kiuvula vo, muna kudisunzula kwaku. Kansi tuna kaka vava mpasi vo twavwatumuna, ovo twasongesa e ndinga eto. Muna ovovele vo, ndinga zankaka zayiza mana tensama vana ntandu a ndinga eto, ndinga eto ya yeto mosi ita mana vila, ita zikwa. Dina vo yeto tumwene vo fwete susumuka, mpasi vo twatombola diaka e ndinga eto, ndinga ya Kikongo. I dina vo, e moko kitunete ovava, kina vo moko kia yeto kikilu Akongo, kadi ndinga Kikongo mono kiese ntoma mwenanga, ndinga Kikongo itoma kumvananga e kiese kadi ndinga luzitu ina. I dina vo, unu, moko kitunete ovava, kita vovela vo, ovo ntu a diambu, ngudi a diambu ditunete ovava, tuvovela o mfunu wa ingana. I wau kikilu mfunu wa ingana, i moko kitunete ovava kadi e Kikongo, i ndinga kikilu, muna mono ndinga ntomene zaya vo i ndinga ina kikilu ya ingana yayingi. I dina vo, unu, i mfunu ya ingana tuvovela ovava. O ngwankazi Domingo, vo lenda kutuvovesa, muna una ngeyo zaidi, muna nzailu aku, e ingana nkia mfunu inina kwa yeto Akongo. Mvovo kwa ngeyo. Tondele diaka muna lenda na ivovo. Muna yatikila ivova vo, e unu, kani katutadidi mu nza ya ukulu ko kasi mwa kati kwa Ngola. E ingana unu itedilwanga vo mvovo mia Akongo. Mvovo mia Akongo mu diambu dia ki, ingana inanga mvovo miomio mia Kongo, anatanga kuna ntwala, muna kwiza tela e mambu mau. Muna teza vova mfunu ya ingana. Kable ni koleka kuna ntwala, vo tuvova mfunu ya ingana, muna lenda zaya kasi ya ingana ki. Muna lenda sasula, tulenda vova vo e ingana inanga mvovo mia ngindu, ndwenga. Mina misaulanga zai miayingi kwa atu. Siavo e ingana kakoso diambu, koso mutu baki ditadi tubidi muna nkoko. Katu. E ingana mvovo. Muna mio mvovo, kasia vo mvovo ka ovovele o ulutidi. Mvovo ledi kuvana ndwenga. Kasi tete wabakisa ndwenga mina muna uvovo wana. Feti dio toma tona wosasila. Feti sasila kio kingana, wenda bakisa muna kio kingana, ki e muntu ndioyo kavovele. Kadi venanga ingana yayingi, mo nanda vova vo, buba nata. Nge muntu vele buba nata. Widi buba nata, widi kwani kasi, diambu dina muna kati wa buba nata. Abo? Muna nata. Lula, e ingana, kayatikili lumbu kia unu ko. E ingana yayatika muna tandu ya tama. Natuvutukisa muna Biblia, Yesu Kristu una kalongelenge, mu ingana kalongelenge. Kadi natulenda kota muna kati kwa Biblia na tala vo, muna nkanda, muna yo ingana ya Yesu Kristu. Tulenda kwenda muna kati kwa Biblia, muna nkanda wa Matai, muna kapu kia 25, venanga mo kingana kia mienze 10 miayenda ku nkinzi. E nge muntu na wenda tanga e nkanda Nzambi, umona vo modi lusavu. Vo lusavu mienze 10 ku nkinzi, alwaka kuna atanu akala kubama, atanu kakala kubama ko. Sa lusavu luna vo kasi, muna kati wa lo lusavu, malongi mena vo. Muna kwenda bakisa mo malongi, muna lenda sasula e mambu menanga muna lo lusavu. Landa landulula, kani ya awa mbuta zetu. I wau twaiza mu Luanda, muna tsi za kinzenza, vo katulenda tadi aka tsavu ko. Muna tange e tamba pipa katokelenge ye zi televisão, kuvo gwa radio. Matutelenge ingana, nona ye tsavu. Tete wenda, tsavu, nona, una nona ye, koso nona oki takwenda teu, diambu dina mo. Kadi tokele kweto takwa vo, oh, dikondo kusi mwanzadi, nkwa matsadiadi. Nge vutudi kwa nkwa matsadiadi. Kasi nalenda bangulula kio kinona. Diambu. Oh, yele pe vo, oh, twelete e tsavu, ya Kenge, ya Kenge bwidi kune, ya Kenge kukudi mu maze, ye mina nkunga. Muna mio nkunga miakulu, mambu makelele mo, avo natoma kwenda muna nsamu una muna tsavu zozo. E tsavu zozo zinanga vo ingana pe. Savo, e unu ingana, surtout kwa yeto Akongo. Ingana inanga pila muna pila, e mfunu ani unu, utakwizila muna lenda kutuzibula e ngindu zeto, muna kala twakubama, muna lenda sasula. Kadi unu natulenda tala kani mambu malongo. E mambu malongo unu, e moma, e mambu meto yeto Akongo. Muna kwenda ta diambu, e mbuta muntu nakena ye ingana ko savo, utute mambu, masingidila, ye pila makwenda landile savo, i pila yatekama. Kasi ambuta za atu, oyo na vena ntwala, okata kwa kingana kimosi. Kio kingana okatela kio. Kingana kasi kisongese mambu mayingi. Olukwenda na mambu, oh, koso basudi ntambu, i koko lao. O koso lekele ntambu, i koko lao. Savo, kaluna diaka e mambu mayingi mavova ko vo, kina lumbu kia kingandi, nkanda twalutumini, nkanda twalutumini, mo mambu matusi ta, katu. Muna kio kingana, mambu maukulu matelele. Savo, e mfunu ya ingana, muna kati kwa yeto Akongo, vo muna kati kwa yeto, e ingana inanga vo sabi za nene, muna kwenda tedi e mambu meto. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tutomene bakisa kikilu vo ingana, kingana kimosi kilenda takala mambu mamvimba, mana makele vo luyantika mo nsiuka mpasi lwiza mo manisa muna nkokela, kanti muna kingana kimosi lutele mo mpe kala e mambu mpe mamene. Idina vo mono kutu, oh, mono yadibakila kwame kala kingana: Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, e kiokio kingana. Mono yaiza kiaku. Idina vo tuna kaka vava ye nzodi a ndinga Kikongo, mono kikilu wo. Nzitoma zola e ndinga Kikongo, kimwenanga yo nsoni ko, idina vo yatoma kwizila vo mwamu ndinga Kikongo, ndonga ya wantu ikumpovesanga vo: Ngeye kikilu ye kimote kiaku ye Kikongo, nga kadi kinu ko, kanti kina ku Kikongo i ndinga ame, Kikongo kaka vovela. Vo muntu uta kuditokanesa muna Kikongo kiame, yani wani kaka tuka vana ngina kwame, kanti o mono Kikongo kiaku kaka vovela. Idina vo tuna kaka vava. Mfunu a ingana, nga luwidi, toma zibula o matu mpasi lwatoma bakisa. Bavovele kala o vava vo ingana ina vo nsabi za mvimba zatela e mambu. I wau kikilu. Nsabi za mvimba zatela e mambu. Wau, muna kati kwa ingana yoyo mpe, tuvelanga kadi e ingana yankaka ina vo mono mosi kani kutu ngwidi kio, kibakisa ko nkia mambu bavovele vo. Wau, muna ingana ya mpila yoyo, weyi wau o muntu kafwete vanga mpasi vo kabangumuna e kingana kiokio, kabakisa nkia diambu divovele? Vova kwa nge una mbuta muntu Domingo. Bonso una vovele vo e kingana, e ingana ifeti bangumunwa. Ingana mpe, konso kingana kitelwanga vana fulu kiani. Vena ingana ita muna fulu ya mafwa, vana fulu ya nkinzi, vana fulu ya malongi. Konso diambu dina tuta ta, tulenda baka kwenu kani kingana kimosi tulenda kio ta muna mambu mole. Kansi muna mo mambu tuta ta, sikala ye nzila muna kwenda bangumuna e kingana. Sia vo na mambu malongo tuta ta. E kio kingana mbuta muntu katele kio, vo tata kingana katele kio kingana. E kio kingana, kani kutu kuna mambu matata kingana. Utobangumuna kio wau, kansi wau matata i mau mama. E lusansu lwani lufeti kala lwankaka. Sona mpelenge muna nkanda Nzambi. Na tulenda tala unu, tunanga ye mabundu mayingi. Mabundu momo kani abakidi wau nkanda Nzambi vo Bible. Okatanga o, e lusansu lwa nlongi wa dia dibundu ye nlongi wa dibundu, lusansu mpila mpila lukala. Kani kutu atenge kwa wau nkanda wau mosi vo muna nkanda Yoane, muna nkanda Matai. Una wakwenda bangumuna e lusansu lolo, sia vo e lubangumunu lwau lukala mpila muna mpila. I dianu vovele vo e lusansu lwa ingana lwaswaswana, kamusunguna ko muna mambu momo, sia vo o muna tandu kiokio luta ta o tanga e mambu. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Ingeta, ingeta, ngwankazi Gonçalves Pedro, imwene, kiambote kiaku. Idina vo tuna kaka vava, e kingana kimosi mpe, kiambote kiaku, mama, nanga mama Nicole, tata mamona kwa Nicole ntono. Antonio. Nicolas wa ntono, ingeta. Kiambote, kiambote, Masora Mbemba, kiambote kiaku, ingeta, tuna kaka vava mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ingana yingi ina kikilu mu ndinga eto ya Kikongo kikilu, Kikongo i ndinga kikilu isundidi e ingana ya mfunu, ya mfunu, ya mfunu kikilu, vo bavovese kio kingana kiakina, mbala mosi obakisi weyi bavovele. E ingana yankaka mpe ya mpimpita mpimpita ina momo, kanti i wowo, ngwankazi Domingo se katukidi sasila vo vena ingana yankaka vo lenda yo tela vana mafwa, e kingana kimosi mpe kilenda telwa mpe kwani vana venda vaninwa malongi kwa muntu. Wawowo kwani, kadi e kingana kimosi mpe ya wau vo e nzo keifukilwanga muna nianga nkunzu ko. Wawowo, e kingana kiokio mpe yatoma kio wa, mono vo nki diaka kiokio kisongele, mono vo okwa kuvo, nzo wau keifukilwanga muna nianga nkunzu ko. Idina vo Kikongo kikilu ndinga imosi ina ingana ya mfunu mfunu. Idina vo yeto Akongo, kibakisanga ko kwa yeno lumonanga vo nsoni muna vova Kikongo, kwa yeno lumonanga vo Kikongo ndinga kelendisa vovoka ko, kansi e Kikongo ina ndinga imosi ya mfunu, e Kikongo kina kivo ndinga imosi kikilu ya luzitu, eya ina kikilu e ndinga, vo uta yo vova vana vita telo ma uta kwa kaka, keya keyani vutule, wau yeto muna Kikongo tuvovelanga. Idina vo tuna kaka vava moko kieto, mfunu wa ingana. Mfunu wa ingana, wau, muna ntangwa ankaka zeto, muna ntangwa ankaka zeto, bavaninanga kikilu o malongi kwa wana muna ingana. Ka bavova ko ma ingi ingi ko muna nzeo. O papa. Yaka tuvutukidi, o mwana, o papa mpe kamvovesanga vo, o mwana, wo una ye mase maku ye ngudi zaku zayanga, ntalwa kuwanga. O papa ame mpe kamvovesanga vo, o mwana ame, o malongi kuvananga, muna kusingikila kadi o mbazi, vo kubakidi o malongi ko watula mo muna nzila, o mbazi, bosi okwenda kungindulwila muna nzo a fioti. Wau, kavovele kwani mama mayingi ko kansi muna kingana, ovovele kikilu, ovene kikilu malongi mana ma mfunu. Wau, o yeto mwa mu lumbu kiaki vo, muna ntangwa yayina kavo e nkaka zeto, vo mase meto, ka bavovanga mama mayingi ko, muna ingana batulongelanga. Kansi, e ndonga ya wana ya toma kulanga mase. Kansi, unu lumbu, kwa wana eto, tutakuta wana malongi, vana, vana diaka, vova, vova diaka, kansi ka beta wa ko. Wana, tufwete vutukila longela o wana muna ingana, ovo twendela kaka wo tuta kwendela, muna ngindu zaku, mbuta, weyi wove. Mbuta Domingos, kizeye ko keti obakisi e kiuvu kiame, ovo kubakisi ko kadi mazu makele. Ingeta, nzila ka ikele mbote ko, kitomene bakisa kiuvu kiaku, olenda diatu. Ke diambu ko, kiuvu kiame, ena kikele vo, e nkaka zeto balongelanga o mase meto muna ingana. O mase meto mpe batulongelanga muna ingana. Ntangu zankaka, kingana kimosi kwani kaka kavovele kansi ovene malongi mayingi. Wau, o yeto wau vo, o wana tutakuta malongi mayingi, ovova kwingi tuvovanga, oyantikidi o vova, ovovele kikilu kwayingi, kansi o wana ke beta wa ko. Muna ntangwa a nkaka zeto, muna ingana balongelanga o wana, kansi o wana bawanga. Wau, weyi tufwete vanga, twavutukila longela o wana muna mpila ingana, ovo twakala kaka ye malongi meto, wau tutalongela o wana mwa mu nsungi yayi vo ya ntemo. Ingeta, tomene bakisa wau e kiuvu kiaku, kadi nzila ka ina ya toma singama, kansi muna diodio mbasi kuna. E malongi ka malendi soba ko. E malongi ka malendi soba ko. E yeto Akongo, yeto wa, tufweti kala bonso mwini. E mwini, konso nsi kwenda, mwini. Nakala ku Ngola, natala e kumbu ani ki mwini. Nakala kuna France, kumbu ani ki mwini. Kiavo, e mpila yoyo tufweti natina kaka e malongi kwa ana eto. Kashako vo o mambu meta soba, yeto pe twenda sobi, kato. Landa e nzila zo zita monika wau, kasi e meto katulendi musisa ko. Matulendi, matufeti vanga. Kiavo, zangula e ndinga eto, zangula e kikulu kieto. Muna lenda longa e ana eto. Kiavo, muna tandu kina twakelelenge, e ingana yoyo, kiavo mo malongi, bonso una ngiatikidiengi. Twakele mo longokilanga, tuka muna savu ye nona. E unu, ezo savu vo nona yankaka yemana fwa. Lundoloka. Kiavo, mutulendi yatikila mukwenda zangudi, kiavo vutukila ye nona, muna zinzo zeto, tuka muna ana eto, kiavo, muna yatikilwa zo savu, tuka muna kikunda, e mwana fiote vo muntu, mukwenda lenda bangumunikinanga e lusansu ya yo nona ya fiote vo savu, muna tangu keta kwenda kodi. E ngindu pe mukwenda kodi zinanga, kiavo, e ngangu za kwenda bangulula e ingana yoyo ya nene, mukwenda kudikidi zinanga. Kiavo, katulendi zinga moko meto ko vo twayambula e malongi ma ana eto. E malongi muna pila yo twalongokila, i pila yo pe tufeti natina e malongi kwa ana eto, kiavo enda nati kikulu kieto. Vovo mia kikulu kieto, minanga ngindu ye ndwenga. Na katuna longa ana eto ye ingana ko, i dilanda e ana kakala pe ye zina tuna zau. Avo, tuka muna ingana, ye muna dia kweto, ye muna mvovo mieto, ye muna pila yawukulu yoyo, itufeti kwenda longidi e ana eto. Mu diambu, vena ye ingana vo, kwa vita ngo, e kaika nzenza ko. E yeto i ngo tuna kuntwala e ana eto muna kikulu kieto. Tufeti kala twakubama lumbu yawukulu, muna kwenda longi e ana eto. Muna yo ingana tuna yau. Uzeye vo ingana yankaka ina fwa, kamusumuna ko, e tandu yai aleke kaina diaka akuba mako, muna kwenda te nona, muna kwenda te tsavu. Kasi tufeti ngindu twabaka ingana yeto, twalenda yo zangula muna fulu yoyo aleke yeto akwenda sakana nienge. Yatikila muna kizeo, kasi mukipila redes sociais. Yavo muna mio nsinga, natubaka e ingana, twenda samu nienge. Chavo modi e moko kieto kiaki kita samuna muna, kita luta muna nza ya onso. Ambuta za atu nabaka moko kiaki, enda kio moko e ana, mona kia. Kani Putu kabakisi Kikongo kia ukulu, kasi kani mvovo umosi mbosi yabaka. Muna mvovo umosi unu, mvovo umosi lumingu lukwiza. Chavo kuna kulutila, mwana mvovo miole mitatu bakidi mio, e giatikila pe muna yoyo, i nzila yo tugiatikila e vana malongi meto ma kikulu kieto ye matsi eto kwa ana eto. Kani natuvingila vo, ma ukulu mena mu nkanda. Ka ma ukulu ko mena mu nkanda. Kani yau ingana, tuzeye vo lumbu yai tunanga, kiambote kiaku mama Joana. Kiambote kiaku mama Joana de Freitas. Kiambote. Utuvovela vo, e unu kani venanga e atu eta meka sonika, eta teza sonika e ingana vo ye mabuku muna ndinga Kikongo, kasi mabuku momo kamena matoma. Tata Paris Dorian, kiambote kiaku. Kiambote kiaku. Tata Pepito Kinkela, kiambote kiaku. Tutondele. Tata Facebook User, tunangi ni inge, tuna kiambote kikilu, onge mpe diaka watoma nange. Ye kwaku, tuna kikilu kiambote, ntondele. Ok, tumwene vo, bonso una kele vovilanga e nlandi eto, tusonekene ngiuvu, katena e nkanda wasonakama ko mu ingana. Bonso una vovele, e nkanda minanga ka miayingi ko. Ka miayingi ko, sia vo mpe, e nkanda mu ka miatoma giandana ko. Sia vo, e nkanda mienda lwaki muna koko ya ukulu. E ana eto, e mpangi zeto, bosi asimba mio nkanda, bosi akala mio tanga, mpe tulenda vana lwambote, yelenda sadisa o enanga nima zeto, sia vo atoma bakisa e ingana ye mfunu inanga. Ingeta, ingeta, i wawa, i wawa kwani kikilu. Batoma bakisa e ingana ye mfunu ya ingana. I dina vo, kwa yeno mpangi zeto lulanda e live yayi, kwa yeno mpangi zeto lusonekanga o masono ma Kikongo. Lutusonekena diaka e mabuku mayingi, mayingi kikilu mpasi vo lwatiaka, lwamwangisa e nza ya mvimba kwa yeto Akongo, konso fulu twinina, lwakala ye luve, lwakala ye mpila amwena mabuku momo, mpasi vo kadi ko vo, vavo kuna vutukilo kuna, ozekala vo, vo ngiele fulu kingandi, vava na nkwenda bwana mabuku ma Kikongo, ma ndinga Kikongo. I dina vo, kwa yeno o wantu lusonekanga muna ndinga Kikongo, vo lulanda e live yayi, o Tata Nzambi kaluvana diaka e ngangu, kaluvana diaka e nzimbu, kadi mawonsono muna nzimbu megiantikilanga, lwabaka e mpata mpasi vo lwatoma soneka diaka e mabuku mayingi ma ndinga eto yayi ya Kikongo. I wau una kikilu, vava nsanda vatwina, vava nsanda i vava vatwina, i vava mokenena kadi o lumingu lweto, i vava tufokolelanga lo vava nsanda, muna mokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I vava nsanda kikilu, i vava tubakilanga e fulu kikilu mpasi vo, e ntangwa mpasi vo twamokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Ndinga mfunu, ndinga kudivwila, kiaku kiaku, kiangani kiangani. E yayi i ndinga ame, dina vo ntoma yo zolelanga. E kingana kia kikilu kwa mono kikilu kiatoma kubamena. Tata Facebook, vo mama Facebook. Ingeta, zolanga toma tanga kwayingi, mambu mambote vo tusonekene, ingeta kikilu, i wau wo, lwendi sonekingi mpe mwa mu Facebook, Instagram, konso nsinga wau una nge osadilanga, vo ze osoneki Kikongo, lwendi sonekingi ingana, yuvula vo e kingana eki, weyi disasi, weyi bangu i wau wo tukwenda longokedi. I wau wo kwani mpasi vo twamona e ndinga eto ya Kikongo, yenda okuntwala, ndonga ya wantu mpe, ka itomene zaya ingana ko, ka itomene zaya bangumuna ingana ko, kansi omu mu nzila za nsinga zazi tutasadila, twenda kudivanya o moko mpasi vo, e yeto awonsono twalongoka. O muntu ozayidi mawonsono kena ko, yeto awonsono ndambu ndambu kaka tuzayidi, mono vo nzayidi edi, ono ozayidi okuna. Kina kivovo, i una divanga, divovelwanga, i una disasidi, i wau una, tufwete diatila, nlembo mosi ke usukulanga lose ko kansi, nlembo mitanu vo 10, mitoma sukulanga lose kikilu luvelele vo tela katula. I dina vo. Alo? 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 Alo, e nengwa Maria, we waru, tomene nanga? Ingeta, twatoma nanga muna lendo kia Mfumu Nzambi. Nani tutamokena yandi? Mono nkumbu ame Gonçalves Pedro. Mbuta Gonçalves Pedro. Kiambote kiaku. Kiambote kiaku, nengwa Maria. Landa ngita kululanda muna nsinga mieto mia malongi ma Kikongo. Ingeta. Kiuvu ngina kiau. Muna ngine wa e ngwe twakaze vovo, utavove mambu, uta kutusasila, na mambu ma kingana. Kansi wau, kiuvu ngina kiau. Kita toma bakisa ko. Kadi wau tutala, tutakusanga muna tangwa mata mbuta zeto atala mambu, malongo, malufwa, e nsi a mambu katuna mau. E ingana e tangwa yakaka, ka ikalanga ovo, ka iswekanga kwani mambu ko. Kansi wau tulenda vova vo, longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu ko. Nze mbote ka kingana ko, nze mbote vo mpovelo zina, mpasi vo twavane e ngangu kuna kwa mwana, mpasi vo e mwana kalendi kwenda vola mambu, iko keza mau kwaku nzo. Mbote twalonga ntete, kino katuka va nzo ko. Mais i vovo va nzolele itoma zaya vo kani vo, vena e difera, e kingana, ye mpovelo za vane ngangu kuna kwa muntu. E kiaki i kiuvu ngina kiau. Ntondele kwayingi. Ingeta kikilu, ingeta mbuta Gonçalves, tutondele muna kutubokela. Mbuta Domingo, nanga utomene bakisa e kiuvu kia mbuta Gonçalves. Vo lenda kumvutula. Ingeta mbuta Gonçalves, kiambote kiaku, ngyantikila muna mpova mia e ingana, muna mambu mankaka ka itomisanga mambu. Yambula ye kiese sabi fioti muna vova vo, e ingana, ka muna mambu tukwendanga. E ndio kala kuna ntwala i mvwala. E mvwala ka konso muntu ko, kashako vo ndio muntu kaka una vo, vwete nzakani, udimani kini kila pwenge, vo itu tia kuna ntwala kenda vova, katu. Kuna ntwala tufeti mutuma mvwala. E mvwala ndio zeye yau ingana. Ndio zeye yo. Muna kingana kiaku tele vo longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu ko. Nanga e tata Gonçalves, katulende ko muna ngiatikilu, una kata vo, lenda sasula e mvovo e kingana kasi nki? Kadi e kingana, bonso vovele vo, wo mvovo, e ingana inanga mvovo, kasi mvovo minanga ye ngindu, ndwenga, mita saula mvovo umosi wo tele vo, longa mwana kwenda ku zandu, kulongi mwana tuka ku zandu. E zandu dio tuta vova, kashako vo, o tutenge vo zandu, mu zandu katulongila mwana. Dikalanga, ndenda kubakila lusansu bonso mwamu Ngola vo mwamu Afrika. Mwana zolele kwenda mu nsi za kinzenza. Yeto tuzeye vo, konso mwana ta vaika mu nzo, e se kafiti kunlonga. E ndio mwana fiti kumvana malongi, kasi keta kwenda ku zandu ko. Una kwenda mu nsi za, una kwenda mu mambu mankaka, kasi fiti longa ndioyo mwana, mpasi vo kalenda vanga momo keta kwenda, keta vanga momo. Alo? Alo, kiambote kiaku. Kiambote kieno, mono Nkenge, mono mama Nkenge ngita kubokela. O mono, proposition ngina yau mono. Kuma kadi vova tuvova, vo tuvovele diambu vioka diviokanga. Kansi diambu vo disonamene, sala disalanga. Omo yeto fwa tufwa, ayabe kwiza. O mono kileke kiazolanga longoka ko, kiazolanga longoka mambu ma kinsi ko, mambu ma mindele kaka yazolanga. O unu, se mambu ma ndombe nzolanga. O wau, o mambu mawonso mana yakala kindende yadi longoka kuna kwa wantu, e bena vo i família bafwa. O e yuvu eyaka, o mono nge o vava wayuvula kwa muntu, kansi o wau o wantu se sambila se besambilanga. Okwa kaka e kiuvu tavana, o Nzambi kezolanga wo ko. Inga, kiuvu kia ludi kikilu kia. Aki vovele vo o mambu masonekwanga. O muntu curiosidade kakala yau yatanga kazaya. O wau, mambu mayingi fwa mefwa kuma ke masonama ko. Mambu mayingi, e portanto, tuna ye possibilidades. Tuna ye, aweyi bevovelanga possibilidade mu Kikongo? Tuna ye mpwasikila. Tulenda soneka. Tusonekene, o wantu bazeye o soneka Kikongo bena. E diambu dio dia mfunu kikilu, kana i mindele, e contes, oku Suisse, contes bebokelelanga zo. E ma livro mena ma ingana yo ma savu. Una tala yo wana abe longokanga, o nlongi wele kuna ntwala, kuna ta e ingana, kuna ta e savu. Mu meji ya agosto yatukidi dio mu Mbanza Kongo, e ngonde ya mieji, silêncio kikilu, kuwa kikilu wana kwenye vo mbuta bavovanga ko bamokenanga. Konso muntu vana nzo andi, e Mbanza Kongo yadingalala kaka. Nanga vo nkunga nzo a Nzambi owa, yevo nkunga Satana. E savu, nkatu. E ngwala, nkatu. O yeto twasakala ye ngwala, yiza. Ani, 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 ayo. Omuna nkenge kutu, omuna e ngwa nkenge, kwendi banzi nge mono kwe, e yaya, ingi ansi kodidila, o wau mamanisa. Ina mashaka ma nkenge kutu, ke bazeye mio ko nkunga mio, kansi mu Kongo bawutukidi. Ke bazeye kutu nkunga miomio ko. O mono ku Kinshasa ngutukidi kansi nzeye nkunga miomio, kuma kadi ya kuta gwana ankaka bandonganga mo. O wau, o wana beta wutuka o wau, yo wana bena vo 30 anos, 40, ke bazeye mo ko. E kuma, dikele tusonekanga. I bosi, o wantu bafwete longoka. Omono yazolo longoka. Kansi o akwenda baki e livro. Aya izidi kumi za livro yasumbidi vana zandu dia Luanda za Kikongo. Kansi e Kikongo, unamona vo fraco kikilu, e livro nkatu. Tufwete vanga e ngolo, basoneka. Mpasi vo, o wantu a besinga kwiza o mbandu yayi, basinga zaya vo, o wantu eto basoneka. Omo yeto a ndombe ke tuna ye masona ko, idi, comment on dit, awe kutu bevovela. Esclavagisme biani continua didi kuma ke tuna yo masona ko. Ke tusonekanga ko, vova kaka tuvovanga. Mu mvovo kaka, tusonekanga. Neso o yandi papa ke tukavovanga, omono ye caderno ame babanda amu, mina soneka kuma mambu mayingi kavovele kizeye mo. Ngina soneka mpasi vo, yabakila vo ngangu zame. Ndende kwami omono. Ingeta, ingeta, mama Nkenge, kikilu tuyangalele muna kutubokela. Idina vo, e nsamu ovo e mvovo mia yeto a Kongo, kwa yeno wantu, o Nzambi waluvana o luve, waluvana e ndwenga zasoneka e mabuku meto, luwa e mbokelo zeto vo, lututiakila vo, lutumwangina e mabuku ma Kikongo, e mabuku ma savu, e mabuku ma nkunga meto mia Kikongo, mabuku ma moko yeto, ma moko ya ina. Ingeta, ingeta tata Gonçalves, twankamba vo ngeye, mabuku momo na ma umateka vo, weyi, utusasila mpasi vo yeto awonso tuna mpe ye nsatu a sumba. E Kikongo kia kimvova, kia tota e tota, kia tanga kio ko. Kansi nze vova e Kikongo, nze mpe teza o sone. Kansi kiatangidi buku dia Kikongo vavangi. Kizi, kiatangidi kwa buku dia Kikongo. Kansi e Kikongo ke kimvovanga kia toto kuna, toto kuna, ai bundakesa kivaiki. Dina vo, kwa yeno wantu, tata Facebook uza kavovele sumba ke sumba, papa, ovyokele kwani. Idina vo, kwa yeno lusonekanga, lwavane luve lwa masono, lutusonekena, dodokolo dieno, do. Tata Gonçalves, tuyike nkumbu a buku diodio una diau kwa papa Mandiangu Celestin, i wau. Tuyika e nkumbu a buku diodio una diau kwa tata Mandiangu. Dina vo, kwa yeno, o lusonekanga, akwa masono, yeno wantu a masono, lutusonekena o mabuku, dodokolo do. Mono nanga yavanga kale video, kina yantika. Ingeta, mono kina yantika vanga e video zame, tikila yavanga kale e video kimosi kia lomba kwa wantu besonekanga o masono, batusonekenanga e mabuku mayingi, makala kwani konso buku diawonsono, konso buku dia Kimputulukezo, dia Kifalansa, dia Kingelezo, konso fulu okwenda, wana kwenda dio. Kiambote kiaku, kiambote tata Jaime Santos, kiambote kiaku. Idina vo lutusonekena kikilu o mabuku, e ingana yeto yakota muna mabuku, e savu yeto yakota muna mabuku, kadi o yeto lutanga, kiambote, kiambote. Yeto wantu lutanga, o wana tuta wuta, bawananga e mabuku momo mpasi vo balongokanga. Kiambote, kiambote kiaku, tata Mandiangu Celestin, kiambote kikilu, tutondele. O wana tuta wuta kina bekwiza ko didi, yau mpe bazayanga vo, e nkaka zeto, o yeto mpe, mase mau, e Kikongo, vo bata vovelenge kio, ena e ingana eyi, e nkunga mieto mia Kikongo emi, kadi o unu lumbu, o sakananga diaka o yeto, mono nanga kuti yabaka e vinda fia yoyo vo, ya, vo luvundidi muna sikola, miezi mina ko luta sakana ono kwenda lekelanga, meno kaka mankatu, me sala vo ma muntu, nge muntu, tale kukuka dia ntoto. Sakana, e sakana, e ingana, e nsaka zazina twasakananga zo, kakete kansi o wana tuta wuta ka beta zaya ko mambu. Idina vo, dodokolo dieno, lutusonekenanga e mambu ma yeto a Kongo, mpasi vo masala, una mama Nkenge kavovele vo, e mvovo, timuka mitimukanga, vila mivilanga, kansi o mambu mana masonamene, sala misalanga. Lutusonekena e mabuku meto ma ndinga eto ya Kikongo, tutondele kikilu. Tuna kaka vava kuna nima ntangu eto ka ina, kadi ntangu eto se ikwe kokanga kwani, kansi twakinu ntete vava vovela kaka o mfunu wa ingana. I wau o mfunu wa ingana, i mpasi diambu tuta vovela o unu lumbu, i mpasi diambu dituneto vava mpasi vo twavovela kaka e ndinga eto ya Kikongo. Ii, ndinga eto yayi, ndinga ya mfunu, ndinga ya nkaka zeto. I wau, wau, muna kwenda fokola kwandi, muna kwenda fokola, ngwa nkazi Domingos, utuvovesa ntete, ututangila, utuvovesa ingana mpasi vo twawa yo e ingana e ikalanga, mpasi o ndonga ya wantu vo beta kutulanda, ka bazeye nswaswani ya kingana ko ye savu. Utuvovese ingana, e ndambu a ingana ye ndambu a savu, mpasi wantu bazaya vo nswaswani ina vo, e kingana ye savu. Vovo kwa nge mina, ndolo yenu. Diambu dia ntete ye luvana mvovo muna mabuku. Mabuku, konso na mvovele vo mabuku, mena masona. Kasi vanga vo, e mo mabuku malwaka fulu ye fulu. Mono nginanga vava ye buku dimosi, dibokelwa Kinzonzi. E diadi buku, mono yaituka, yaituka, na tusosa muna yamba, konso muntu lenda gwana buku diadi, dinanga ye ingana yayi. Vena lombele vo yata ingana ye nsavu, muna kwenda swasanisa. Ndenda vo, na tubaka kingana vavo, kiniengene ka kilambululwa ko. Kifungidi i kilambululwanga. Kiaki kingana. Sia vo, muna kati kwa diambu diodio, na toma kota. Na toma kota. Landa e bangu muna kingana kioki. Lenda kwenda gwana malongi, ma mpila mu mpila. Ndenda vo avo e kiokio kima kani kifwa ko, lenda kio vangulula. Katulendi kio baka diaka. E pila vangulula katu. Yuna mukala mambu vo e muntu e diambu dina na bebese dio kala. Kavena muntu ko, kasi na vena vo e muntu mu nzila yateka maketa kwenda. O kani kabebisa diambu ko, tufweti baka vo twasingika e muntu ndioyo. Sia vo, tutabaka lusavu o tutabaka kingana, twabangula kio, sia vo, e ndioyo kani kabebisa ko, i muntu ndioyo bakwanga vo kasingikwa. Ka vingila ko vo muntu na vididi kala nzila, i ntangwa se tufweti kwenda vo twabaka muntu ndioyo. Sia vo, lwalu i lusansu lwenda bakila kingana kio kitele. Nanga ye tela lusavu lumosi. Sia vo, vakala kwani mama mosi, wabonga. Mama ndioyo wabonga, wayenda mu nzo longo, lambanga kwani. Sia vo lumbu kimosi, e nkaz'ani wayiza. E mama, e wau kaka. E madia maku mono nzeye mo toma zola. Kasi diambu dimosi dikundutanga ku mbundu. Lumbu yawuku ulambanga mbizi, e tini zenganga ya fioti fioti, e kuma ki? E nengwa ndiona wavwanda, swi. Watambula kwa nkaz'ani vo: E ngudi ame wau ukalambidi, uyalongokela kwa ngudi ame. E yani tata ndioyo wazanguluka. Wayenda kwa mama nzitu. E mama, e nkaz'ame kuna nzo, e mbizi yo kalamba, kaningizidi yau ya e mafuma manene nene. Kasi wakwenda yo zenguludi ye fioti fioti muna nzungu. Ukakembe vo, e ngeye mama, wo lambidienge wo. E kuma ki? Yani pe: E mono pe, e ngudi ame ukalambidi e wo, kwa yani pe kuyalongokela. Sia vo mwene, sia vo, se diambu dia pipita. Wayenda kwa kaka. E kaka, sia vo mono, e nkaz'ame kuna nzo ukalambilanga wau, wau. E mafuma ye manzamba, o ikwiza kwani mau manene nene, kasi kwatula muna nzungu, mafioti fioti. Ngele gyuvula kala kwa mama, e mama kavovele vo kwa kaka. E kaka sevele, sevele diaka. E mvutu zani wei vo, e mono dilambilanga mu nzo, mono diazengelenge e mafuma muna, kadi nzungu ame yakelele yau ya fioti. Sia vo lwalu lusavu. E lusavu lwalu takutuvana e lusansu, malongi ma kipila. Sia vo, e yo pila tutalongo, e mo mambu tutavanga unu, e ana eto matalongoka. Na katwasasidi ko e mfunu a diambu diodio, e yo pila pe yalandila mambu. Kasi muna nsamu wa tutata unu ya ingana. E ingana, kani kipila tutelele. O tutakwenda vovi kaka mo mambu. Na katusasidi yo ko, e ana eto pe mbazi kazaya lusansu lwa ingana ko. Kani kutuzeye ke vo, oh, nawenda, nawenda tala kunima. Ki kazolele vova muna nawenda, nawenda tala kunima, kazeye wo ko. E mbazi pe yanu kakwenda, oh, nawenda, nawenda tala kunima. E mwan'ani, nawenda, nawenda tala kunima. E lusansu lwa kingana kiokio, katu. Sia vo, kia kitezo ndende baka muna lusavu ye kingana. Ingeta, ingeta, nanga ndonga yawonso itomene bakisa, itomene zaya o nswaswani ya kingana ye savu. Dina vo, e moko kia kikilu kiambote kina, kansi e kolo eto ikumini kwani kikilu kunsuka, kumfokolelo. Idina vo, tuna kaka vava, tuna kaka vava mpasi vo twafokola kweto. Nanga tutomene bakisa, yo wantu beta kutulanda, yo wantu bekwiza kutulanda, nanga bosi bebakisa o mambu, moko tuna kiau vava mu lumbu kia unu. Ingeta mbuta Gonçalves, yeto mpe tunatonda kwayingi muna kutuvana e ntangu eno ya vwanda vovo wola imosi mpasi vo lwalanda o malongi ma yeto wana Kongo, ma yeto Kongo dia Ntotela. Dina vo, tuvovela kina vo unu, kingana tutavovela, ingana tutavovela, yeto Akongo, tufwete kala bonso mika mia mbwa. Lekela kumosi, sikamena kumosi. Fwete kala ye nzole ya ina, fwete kala ye ngwizani, mpasi vo twasimbana, twanata e ndinga eto o kuntwala. Wau una kikilu tufwete kadila, kadi ndinga eto ya yeto. Ke tulendi sa kwenda sadila e ndinga za wantu ankaka ko, tuta kubavana e ngolo, tuta tombola e ndinga wantu ankaka, kansi o yeto vo, ndinga eto ina bonso vo ya Nzambi ubwididi vana mfuta, ovo mfuta wa una utelamena, ngato diambu dia nki Nzambi, zituke kalanga. Wau, ke tulendi yambula ko e ndinga za wantu ankaka zatunyetamena vana ntandu, o yeto tuvwidi Kikongo kieto wana tuleleka ko kavana, tufwete vanga e ngolo mpasi vo e Nzambi ya ina yakatuka. Kakatuka mpasi vo e futo wa una ulava lelo vavana watela madiaka, mpasi vo wasavuka. I wau una tufwete kadila, yeto Akongo. Idina vo, ngina vava, ngina vava. I ya yoyo, e buku dia dia ingana ya Kikongo, i ya yoyo itavaika vavana. Dina vo, ntangu eto kikilu ilweke kwano kunsuka, mvovo a nsuka kwa mbuta Domingo, mpasi vo twafokola kweto. E diambu dia nsuka, nenda vova vo, nkia malongi fwete vana kwa yeto wana ndumba, kwa yeto mase ma lumbu yayi, ngudi za lumbu yayi, weyi fwete sansila o wana, ovo nkia diambu tufwete vanga mpasi vo twavana mpe kwa wana eto o lusansu luna, e ndambu a lusansu luna eto twabaka? Kadi vene ndonga ya wantu kutu babake nsambu, baiza gwana nkayi zau, baiza gwana, kansi o mono kiabaka nsambu ya kwiza gwana kani nkayi mosi ko. Kansi vene wantu babake nsambu, bakwiza gwana nkayi. Weyi befwete vanga mpasi vo babaka o lusansu lwa luna luna kwa nkayi zau, basala e lusansu lwa luna, mpasi yau mpe bavana kwa wana au beta guta, ovo kwa wana au besinga guta? Nkia malongi fwete kubavana, o fwete kutuvana, yo yeto awonso? Ka diambu ko, muna longoka, o muna kwenda yandisi malongi meto, eto ya mambu maukulu ndinga. Sia vo e unu, na katulongokele ndinga ko, katukala ye pwasi ka vo e nsinga mu kwenda longoki mambu ma akulu zeto. Kadi akulu zeto akulonga na ndinga Kikongo. E malongi momo maukulu menanga muna yo ndinga. Sia vo, e tuku dia mambu maukulu, tuku dia malongi maukulu, lulongoko lwa ndinga. Yana eto, matoko ya ndumba tandu kiaki, tufwete sikidila muna kwenda longoki e ndinga. Tuzeye vo e ndinga yeto kaina ya sonama ko muna malongi ma sikola, ka vo una tuvova vo muna currículo académico. Ka vo dikala mpe nzila ya mbote muna kwenda kotisa e ndinga zeto zoze muna lutangilu lweto. Na tuyatikila tuka muna tela yo ya fioti. Muna tela yo ya fioti, tumwene vo, bosi umona vo, tutondele tata Mandiangu Celestin. Bosi umona vo akala ye nzila ya mbote ya longoka ndinga, pe longoka mambu mankaka mena menanga muna kikulu kieto. Sabu kikulu kieto ka kilongilwanga mu ndinga yankaka ko. Sabu nzila ya tete ndinga. Tufeti sosa mpila zau kulu za longokila ndinga. Ye akundi muna nsinga miami, muna malongi, muna mambu kwendanga. Kwenda longo, kwenda yuvudi, sabu muna yo mpila, bosi tulenda longoka mambu mayingi, pe muna kwenda zangu ndinga. Ingeta, ingeta, i wau wo kikilu. Tulweke kweto kikilu oku mfokolelo a moko kieto, moko kiambote kikilu kina. Kansi muna fokola e moko kieto, vane mbote kwa ndonga onsono, kwa kanda diaku, kwa bakundi, kwa ndonga onsono itulende, mpasi vo twafokola kweto, mvovo a nsuka kwa mbuta Domingos. Kiambote kiama kikwenda kwa nkangu Angola au kulu, tuka Cabinda Cunene, tuka ku maza ye kuna Moxico, kamusungula ko kanda diama dia ukulu, kanda dia siki nzinga, ya siki pfulu, kila nako pe bulungu dia pini. Muna kati kwa nzo ama, au kuleta kutulanda, ye ana ama, Doriano, au kuleta kundanda, sabu kiambote kieno yeno kulu, kuna kwa wame wa nzola, mama Sita Kiala, kiambote kiani, kiambote pe kwa yeno, sabu Nzambi kalusambula, kalusakumuna, fulu yayi kaifwe ko, muna kwenda zangula e ndinga yeto. Mpasi muna kwenda kutulanda, kadi tunanga ye fitakanu muna kota mu nsinga za internet. Kasi, o walendi kutulanda, sabu twenda samuni nsamu kwa, twenda kutulanda, sabu e ndinga yayi yenda yandani, yalwaka muna fulu yina kutu yina kutu katukelele ye ndozi ya vo. Yi wau kikilu wau tutondele, mono mpe mvutudi diaka e funda dia matondo kuna kwa ngeye, mu tambudila e mbokelo yeto mwamu moko kieto va nsanda. I vava kadi twinina tuta mokenena, ntondele kwayingi mu kutuvana e ntangu aku, mu kwiza mokena yo yeto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Mvutudi mpe diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu una koko nima a masini, yo Daniel Luvuvamo una koko nima a masini, yau bediatisanga e salu kiaki. I dina vo mvutudi diaka mpe e funda dia matondo kwa tata Nzambi utuvene diaka e mpwasikila ya lumbu kia unu, twiza monana diaka ye mbote zame zele mpe kwa kanda diame diawonsono, kwa mpangi zame, kwa wana, kwa ndonga onsono, bana banzaidi, bana beta kundanda, mbote zeno. I dina vo tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, ukutuvana diaka e ngolo, bosi nkwiza diaka twamokena diaka e moko kieto mwamu ndinga eto ya Kikongo vava nsanda, konso kia lumingu, i vava wau se tuta mokenena, mwamu, mu ola ya 16 ndia ola ya ku Ngola, ola ya ku Ngola, 16, konso muntu vana fulu kenena, vo katala kaka vo ku Ngola, 16 dia ntangwa se tuna diau, konso fulu vana okala vo kota, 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 mpasi vo twalanda e moko kieto, mwamu ndinga ya Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show, mu Facebook, tunena muna Malongi ma Kikongo, mwau tumwangilanga e nsangu zeto za ndinga Kikongo. I dina vo tutondele o tata Nzambi vo kutuvana diaka o mwela, bosi tukwiza diaka kina kia lumingu kita kwiza. I dina vo tufokwele kwe yoyo, luto masala. Tondele. Tamo aqui, aquele stress do mai, manda vir. Ngienda kuna ya utilo, mvova swanga yaya. Ngienda kuna ya utilo, mvova swanga yaya. Oh, nkenda zingi ngina zau, yaya. Nkenda zingi ngina zau. Nuni ye nuni zivova kwani mono ntoyo vo mvova kaka. Ngienda kuna ya utilo, mvova swanga yaya. Ngienda kuna ya utilo, mvova swanga yaya. Ngienda kuna ya utilo, mvova swanga yaya.